Wadya la ra. Wadya la ra. Yee! Tanaman la lamet. Gila irap yun eh. Sige, tanaman lamet. Balang ko, timoy kayo ya, oli saliw nyo. Mabli ay ah. Pigay kasi. Kanto may tinindaan nyo eh. Eh. Garo mamansin. Pigaya, pigaya? Tepet-tepet ka, 20 labat iraratan. 20 ay. Singa 700 amo eh, 700. Dakel so kwarta yo, tanaman ah. Ha? Gaano, nan mantepet ka diman, ba, 20 labat iratan ay. Akin eh, kayo makanengneng ay. Kayo makanengneng ay. O, binangnengen ta ko. No? Agara mamansin ay, no? Wala, dan tanaman ay. Problema yung laman, no? Inuri panginan, ni, ano la jay, ni, eh, agad jay, eh, anto la agawa? Ay, tangi, inya, ya. Masagi gi ni inuri day karga. Ada iba, no? Ada pansinen. Kulang to may sambung ada, supas, ay. Di sampuan mo like yun. Supas. Sambung. Amalay gatas kung Bear Brand, kita na. Bear Brand. Gatas siya, Bear Brand lang kuno, aliwan iba. Mong ta nakagagawa. Kinakagatas mo sana po mo, di. Tsak lako mangaliw. Nontak labat, yatan so saliw nyo. Naaral. Eh, pigay kasi, aya sumabli, pa-contact. Pigatan ay. Ibat so tuan sika. 100 labat tan. 100? 100 ya ay? Doon sa pinagbilhan, comment, comment kayo no sampigaya. Nengnengen ti pa. 100 labat tan. 100. O, sige, busy. Sigurado, narasan ki la, pa-contact, magano. Busy. Merienda tayo. Oh, di ba? Pustaan tayo, linggistan. Balbali ay, mong niya, ito na akan. Ito sinaliyo, eh. Balbali. Kami. Mansam, eh. Pag tumingin ka, ras ka, narasan ka. Wala narasan. Sige la, damo ah. Anamit na eh. Mong i tanaman. Una-una ni tanaman na, saluy tanaman sa kwarta yo. Ah, toy. Yeah. Sige la, sibla, damo ah. Uros. Dara sana, damo na. Nga. Ang kumo labat. Ano na yung kakanon kaya? Toy. Toy. Tanaman o panangan? Tanaman yung simple. Sige pa. Alam nyo na yan, ito, Paul. Sige la, tawayan klase. Bala ko tanaman. Malimlim po tayo si ano, kien. Ito tawag saya, eggnog. Eggnog amo. Eggnog. Eggnog may nansaman eh. Sige la. Natalaba, na boss. Magano, magano tayo, i-filter ta kayo, siren. Tanaman o panangan? Tanaman. Ah, tanaman manaya, di kayo kekerew. Tawayan ko labat tanay. Ha? Kwarta tanay yung pasaliw ko. Kwarta ya, sinalikutan. Katon sinaliku ya, paano? Napara kay sa ti tanaman nyo, ay ta, una nyo ni tanaman, sa panangan. Ito ay, tanaman o panangan? Wika kasira. Wala larasan. Agawa kasel. Tuloy pa, tuloy, oh. Tawayan ko tanay. Labat. Ngano talura? Itsura yo. Talura. Ah, uli mi kakasi ni, kami ka, uli saliti mi ka, uli saliti tanaman, kapi saliti ti panangan. Mga ama na, boss. Takabaitan. Eh, joke labat man. Siyempre, kura ni tepel. Di, inidan kura. Basta, kien, basta masilsulaman. Oh. Nengneng yo ra ni Mama nga narasan ira. Isaliw di tanaman sa kwarta da. Antoy. Narasan ira nengnengen. Magano ninengneng tayo ra. Ah, niyan eh. Balbali panangan ta. Linggis ki ba ta? Ah, quality. Next time, mama, unang ipanangan bago to na mama. Mas layo ang lama uli. Malang kilo ba? Yung pagtsura yun, marasan ko, bayo, panangan mo nyo.